Namo tassa bhagavato arahato sammā sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammā sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammā sambuddhassa. Yaṃ maṅgalaṃ dvādasāye cintayiṃsu sadevakā, sotthānaṃ nādhigacchanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahitatthāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāmahe. 12 bojor dhori debota o manje sintiya gocchon hi golle mongol oi. Ei sen hi golle sorbo papottun, bek pap hoide dukkoni. Je ham golle duk pai, sini hoide pap. Ei je dugo hamottun hi golle ajer pebak, ajer pebak. Ei siyan attrik prohar mongolo bisoy Buddho idu ei prokash guribatte iyan debotar prarthona. He, evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā. Ei hotte iyan Ananda Bhante hoille thing mangot hoyede, mui ojjok Bhantere. Ek somoy sunyong mui Bhogoban Buddho hoye, Jetobon Biharot Onathapindike tuli di tumbai kiyonganot. Gobir redot ikko debota enne Buddhore salam gurinei ek hittedi dareye. Tiyene tiye ejot hotte, darinei darei, "O Bhogoban Buddho, tui obhāsetvā ortat srestho Buddho. Tui olode srestho Buddho, tui Bhogoban." Tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā. Tui sommok sombuddho, ojana tor hissu nei. Tui ei hi golle mongol oi, amare jen ekkena ho. Ei jen hoi dinedi, ekamantaṃ aṭṭhāsi, ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Ei Buddho te huji mone ebarot debotabore te hoi dibor arambho. Ikki debotabor prarthona ei Buddhottun. Ba 1 lombor gatha. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Debotar prarthonai Buddho uttor dilode iyok o porokal sugor aja gurinei bohut debota o manuj mongol sidiye gocchon. Hintu hono jone sotto bhabe tara hi oi thik bhabe tara hoi no paron. Hoi no parinei hajei, "O Probhu, tui dole dale bek pran bolar suk o mongolotte, muktitte tui ekkena huli ho." Iyen debotabor onurot obba prarthona gocche Buddho idu. Sibe olode Deboraj Indriyo. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā. Iyen olode Buddho debotabore hotte, hoi dede. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ, ortat murkho manuj, mitte dristi, porokal obicchesi, sari ajjo sotto gyan sonyo, protitto somutpanniti gyan sonyo, ar ponchoskondho di gyan sonyo, sari mohabhutedi gyan sonyo, ar trilokkon gyanedi gyan sonyo, binoy, sutro, obhidhormo di gyan sonyo, gyan nei. Sanye murkho manuj, murkho guru seba goranai omongol. Seba no goranai uttom mongol ekkan. Te pondit byoktiri seba goranai uttom mongol diyan. Pujoniyo byoktiri pujo goranai uttom mongol. Ei tinenei uttom mongol. Asebon, e porokal obiccheji, logigedi, grihidi, murubbi nam dinedi, poran bola idu, mide mide hoda hoinei, poran bolare suji heinei, ar te ghor bari banibo, sattok goribo, sujug pele poran bolare khoti goribo, ubohar no goribo. Sanye ei sibe ekku murkho manjor dokkan hoi dongotte. Aro probijje ole porogal bicchej no gore. Te sudu bottomane rong tamaja, jimit jamat guri theinete begor pujaribu pobatte te setta gore. Sotgururi ninde gurinei, mohaburujore ei opuruj koinei hoi, te nirogami hoinei hoi, te sudu ta bahini ente guri guri berai. Manjottun pujo pebatte, manjottun tenga pebatte, tenga peinei ba je hono itto sa hudu more satto adai guri dibatte. Ei somostoyeni dhormo nam di ba je dejot jibe mohapurujo nam, tare sujug pele tare ninde goribo, ar sujug pele hono hono jagat ninde golle tar man somman no thebo. Se jaganot tare prosongsa gurinei guri, satto adai gurinei guri, te sompotti hamine hami dhormoganore mitte gurinei te prochar guri dibo. Tenga dinedi nirban pai, e somostoyeni hobo. E sanye murkho manuj seba golle, mod, abing, gaja, heroin hele, Ponchosilor birodita golle, jei mrityur pore opai je pai, iye anye murkho manjore seba golle, sibeyo hom noi, se dugottun taro niriyot ja puribo. Boiyot lega age, guru bhante bangedi jeye, ar mui ja bujjong. Sariputro Muglayon bhante Buddhor toledi giyeni, riddhi giyeni, giyene giyeni. Tarare Kokalik bhikkhu harap hoyede, bojong hoye. Buddho dibolla mana gurinei tobu hoi, sei Kokalik bhikkhu guri guri pora, honjol para para, dekke dekke boroi para para, dekke dekke bigun para para, dekke dekke belgulo para para oinei, poragun pagi jeinei te muri jiyegoi. Murinei muri te potup norogot pocchegoi bilinei sastrot lega age. Ek debotai Kokalik bhikkhu ei niriyot jeinei, Buddho do je hono jone prarthona no golle te no hoi. Ekko debotai einei holli, "Probhu, Kokalik bhikkhu gelle hilli mocche, potup norogot pocchegoi." Te siyen hoiya debotabo jiyegoi. Benne poroinei Buddho Anando bhantere hoider, "Anando, Kokalik bhikkhu porolok gomon goranai, ecche debotabo more holli potup norogot pocchegoi." Te siyen jekke hoye, ek bhikkhuye Buddhottun prarthona gorette, "Probhu, ajjo ninde mohapap, ajjore te ninde gocche, potup norogot pocchegoi. Potup norogor ayu dukko hanyen Probhu?" Buddho uttor dette, hoide, "Bhikkhu, suni thago dole, monojog dinei. Potup norogor ayu iye olode, dukko olode, sob somoi adusong, agun, angara, hijek kari ari te thepar, indi gele duor nei, undi gele duor nei. Uguredittun mada sire bure, jornattun pani porette dokken, singiri agun pele dedon. Hono santi nei." Siyen hoyon, boiyot lega age, onek debo debi, bhikkhu, bhikkhuni, margo phol ba orohotto phol lab gocchon, se dugo hoda suni. Siyen honar pore arek bhikkhuye hotte, "Probhu, potup norogor ayu eto dukko, hajei se potup norogor ayu huddur age boyoj, ayu huddur?" Bhogoban uttor dilo, hoide, "Bhikkhu, tumi potup norogor ayu do eto bojor, eto din, eto hajar, eto koti gonana sombhob noi." Siyen hoinei ek bhikkhuye hotte, "Probhu, upomar darai bujei di pare ne no pare?" Buddho uttor dilo, hoide, "Pare do. 100 ari sojjo, ek bojore ikku, ek bojore ikku hele dile 100 ari sojjo pure ba potup norogor ayu oddek no obo. Ei iyan ajjo ninde moha dukko. Ei hodabo hoinei hub gurinei bibegottun, abegottun bibek oi onek nor nari, debo debi dhyan lab gocchon, sari margo sari phol lab gocchon bilinei sastrot ullekh age. Ei ajjo ninde moha pap. Ei senotte sanyen hu guru seba goranai omongol, seba no goranai moha mongol ekkan. Te duyen olo pondit byoktire seba gorana. Pondit kare hoi? Porokal biccheji, nijor mongol, poror mongol, ihokale mongol, porokale mongol. Se hamani nijeyo gore, porore te utsaho de. Dhormo nam dinedi pujo hebatte, daniyo jinis pebatte, te ekkano dhormo hoda te no hobo. Ar dhormo dhyan no gocchori dhyan gorongor te no hobo. Tudango palele palangor te no hobo, gubone te palebo. Kintu te jekke lub dej muho trishna sagorottun ajer obo, sekke innu poran bolare muktitte, kiribonore udar banebo, danor hiju bornona gori dibo, dussilore silor hoda hobo, obhabonagarire bhabonar hoda hoinei, hi randile hi oi, hondokke bhabona golle hi oi, hondokke gurinei ei je sil palele hi oi, seni huli hobo, luber otte noi, sroddha ba pujo sebar otte noi. Te ekmatro poran bolar suk santi nirapottatte te seni hobo. Ei sanyen pondit byokti, otite elung, bottomane agong, bobissot trishna nirod nibriti no ole aro tha poribo. Anye gurinei madabuot hok guri hokkele jemon pire gore, at ba theng puduk guri habile jogon togon jekke rokto pore. Sanyo sotto siyan, ei sanye porokal age. Bicche jiri hoide pondit, kusol okusol, te dole dale, ulle pulle hoide jane. Hi hondokken pondit? Krishi banijjo dokko, sikitse dokko, sikkiya dokko, ar ki, bebsa dokko, sagori dokko, somajniti dokko, rajnoti dokko, dhormoniti dokko. Sob somoi te dokko, habil, udyogi. Ei sanyen pondit byoktire seba no goranai uttom, seba no goranai omongol, seba goranai uttom mongol. Uttom mongol ki? Sob panot abot jabot, juot te dojat suk oi, santi oi, man sormanor rat nei, mon chitto suk, heiyer suk, tar obab nei. Diyan pujoniyo byokti, je byokti silor bodole jinghani jok, poran bolare te hoti no goribo, sil palebo ba. Bhat pani no he, heye dol ranga sanga pon heye hengeda oi jok te dhyan goribo. Ei sanyen porokal bicchej gore, lub trishna oggenore hoi goribatte te ekmatro sil palai, dhyan gore. Onitto hi jane, dukko hi jane, onatto hi jane, sari ajjo sotto hi, dukko sotto, somudoy sotto, margo sotto, nirod sotto jane, poncho skondo, rup, bedona, sanskar, bigyan, ei iyenire te jane. Ar ajjo ostangik margo hoite sommok dristi, sommok songkolpo, sommok bakyo, sommok kormo, sommok biyam, sommok ajibon, sommok ajib, sommok sriti, ei somosto ajjo ostangik margo dole hobor pai. Mile morot, ranga hala, suci pobitro, siyan mone no gurinei, osuci opobitro, sat sagoro pani loi doleyo tumban no nigili. Opobitro deho, ei dehoan onitto, 32 prohar, sul, hej, nok, dat, sam, ar hora era mogoj chit gile pogongulo thur adori. Iyeni te mone gore. Ar bidorsone di sele onitto dukko onatto. Ar 42 prohar dhatu te 20 poroar madi, 12 poroar pani, soi poroar agun, ser poroar boiyer. Ei ebabe onine te jane 42 poroar dhatu. Tahole ei sanyen byoktire pujo goranai uttom mongol, pujo no goranai birat omongol. Ei anye byokti sinine sini, anye guru sinine sini, jara guru dorson goribiak, bade, tone, eramai, pada lada, tenga bojiye, gor bari, sibor, daru, e somosto iyeni loi judi tare pujo guri no pare, tai du jeinei je lamba salam dinei di hojoli noniye guri prarthona goille, "Probhu more upodesh de." Se upodesh seni jeni suni pebo, sei upodeshor darai yo prokal suk santi o nirapotta kumpani. Poroborti somosto dukkonittun ajir oinei te dukko mukti nirban sagorot te jei pare. Nirban otto neiban, dugottun ajir, jormo oi no pai, pire puri no pai, nana poroar dukko doja, sini lag no pai, muri no pai, tare hoide neiban. Te Buddho otto bujje dhormo, Buddho dhormo otto dhormo ani te bujje. Okujol dhormo bujje, okujolottun ajir oinei, kujol dhormo bujje, kujol dhormottun ajir oinei, obidde trishnare naj guri dugottun ajir oi jiyegoi. Ei jen hoide Buddho dhormo ba bujje dhormo. Ei je byoktire seba pujo goranai uttom mongol. Tinen gelo. 38 poroar mongolo hoda tinen. Ikke jette 3 lombor gatha. Patirupa desavaso ca pubbe ca katapuññata. Attasammapanidhi ca etang mangalam uttamang. Protirup dejot, upojukto dejot bojobas gorana ekkan uttom mongol, purbokkito punyo kormo loi. Te protirup dejot, protirup dej kare hoi? Protirup dej olode porokal biccheji, sot dhormo rokkakari, nijor ba poror suk santiye tubeye, dukko osantiri hoi goriye, sei manusso manob kule jormo lole, ma bap, bei bon, mok pua, itto hudum, jat, dej, gedi, gutti, dhormo, niti, e somosto jinis jani nejani, te sujuk pele nijor ba poror, nijo bondobosti ba dogoli jaga, poran bola mongolotte, pod dan, podot dan dibo jaga, iskulot dan dibo jaga, hospitalot dibo jaga, dhormo prodistat dibo jaga, ar judi bajarot, jonokolyanor bajar, bajarot dibo pani jaga, ei je byokti, tahole poran bola suge sugi, poran bola duge dugi, ei je byokti, tara hamakkai protirup dejot jormo lon. Ponchosil palebak, otthosil palebak, ar dhyan guribak, moitri bhabona loi thebak. Ei protirup dejot jormo lole, protirup dej kare hoi? Protirup dej hoi di, jei dejot jormo lole nijo jadottu raja, montri, medor hoite raja porjonto bekkun nijo jat. Aro nijo jatiyo baja loi dejchan soler. Nijo jatiyo lega loi tengai tengai lega age, dejchan soler. Sadin bhabe je madi dolabo pebo, jedokkon jormo obo moron porjonto sei madi dolabo dole dale te mon jokka gurinei alola dulala guri, lora no he, haba no he, mugor no he, bejjon no oi, gor bari sari no peye gurinei dole dale jinghani iyen hade pare, siyanore hoide protirup dej. Ei protirup dejot jormo lonai uttom mongol. Ei purbokkito punyo sara protirup dejot jormo oi no pai. Protirup dejot jekke jormo no obo, lega pora sigile lega pora sikke dam nei, murubbi ole murubbir hono dam nei, dhon thele dhonor hono dam nei, jaga thele jagar hono mullo nei, ghor bari banile hakkon thei no pai. Lamba jinghani iyen habi hudi sinek kudok guri pele dedon. Agede dukkuon bare dedon, neide dukkuon ani dedon. Agede sompottiyeni naj guri dedon, neide sompottiyeni boj guri dedon. Kajei iyen hoide oprotirup dej. Ei oprotirup dejot jonmo lonai, bojoman dukku, ihokale dukku, dole thei no janile moronor pore opaiyot ja pore. Sei karone ei mila morot bhikkhu sramon mongol sutro gyan orjon ba hamana, mon chittor moitti moja guri lona, moja guri loinei loi mongol sutro doge achoron goranai hub uttom mongol. Uttom mongol, ei tare hoide protirup dej. Te protirup dejot jonmo ole ek, ducchilota, osroddha, kribonota, iyanore naj guri pare. Naj gurinei tahole nijore nije siyanore naj guri sil pale pare, upojukto somoyot dole dale sil pale pare, siyan ekkan uttom mongol. Sil, porokalor proti bijjej, sotto dhormor proti sroddha, ei siyan ekkan, toile diyan. Te sei doge jekke sroddha baribo, kribon koli, ide naj gurinei, duo hamanore, guo dola dokken pele dinedi, dane nijukto, dane di te ja pai, nije bajinei, mokpo paleinei, ba bhikkhu sramone, jiddur gurinei tara sil somadhi progga loi, theinei te lub dej muho barebatte, punojormo obatte noi, punojormore nirod guribatte manjore te dan der, dhormo hoda hor. Ei siyan ekkan uttom mongol, ei tiniyan. Tine tine soi. Ikkiya sel lombor gatabo. Bahu saccanca sippanca vinayo ca susikkhito subhasita ca ya vaca etang mangalam uttamang. Bahu saccanca, bohu srutota gyan lab gorana. Binoy, sutru, obidhormo, dole dale, nije nije porana, sotguruttun sunona, bondhu bandhobottun sunona, siyen ekkan uttom mongol. Aro sunene suni nana prokar shastro gyan lab gorana. Hon desot, hon somajot, hi bidye, hi hi gyan lab gorana dorkar, hon dokke baja dorkar, seniri ei sigana, sen uttom mongol ekkan. Nana babotti silpo, banijjo gyan lab gorana, hali guri sigana. Doctor, engineer, murubbi, krisi, bebsa, nana utpadon, panit hi utpadon gore, muro hure hi utpadon gore, tarengot, tolot, hologot, donat hi utpadon gore, te hali guri, nana prokar hali guri bidde sigana, je desot, jiyen golle, nije baje, ma bap pale pare, grihiye, mokpo pale pare, dhormo binoy, niti, hiyong rokka guri pare, sil pale pare, sanye bidde sigana, toile diyan. Binoy, sundor bhabe sigana, orthat ducchilota, achoron oinei, ducchilota tiyag gurinei, susilona, iye sikke gorana, tiniyan. Mitte dristi ba mitte dristi, gal matti, purut bakko, mitte bakko, purut bakko, somprolap, birita bakko, seran hoda bad dinedi, subakko bacon gorana. Ei iyan ole uttom mongol, seran. Ei sariti uttom mongol. Soi ar sere doj. Te mitte hoda bad dinedi, te siyen seran bakko hobatte hi holo? Sotto hoda hona, poran bolare, mije hoda, togei ne togei, gal madi nei, gal madi no togana, poro sompotti hari lobatte mide mide hoda no hona. Te ei siyanore hoide mije, jiyen oi siyen noi, jiyen noi siyen oi guri hole tare hoide mije hoda. Purut bakko, purut bakko holo nirdusi manjore dusi banana. Ar ei somalojona gorana. Ar ekkan olo hi, siyan hoide purut bakyo. Ar poro sompottiyeni mui bhante oiyong. More pholona dhon age hitte more dan no de. Pholona more hitte no mane. E ta sompottiyeni hari lobatte mide midi dhormo nam dinedi nana kol kujol nigileine satto tar sompotti hari lobatte hoda hole. Ei siyan hoide purut bakyo. Manjore sason guribatte, niriyot jar, durlob manob jibonan, ode bode jar loi, sottun tare pherot anibatte. Hujoli gori noniye bakko loi, sul loi hoda hole. Judi poriborton gori no pare, ikke hebode dokken jogar pari, domok tomok dinedi, mora hijek karine tare poriborton guribatte hole, siyen purut bakyo noi, siyen sommok bakyo. Tahole mitte ar purut. Te somporelap bakyo. Somporelap bakyo ortho, e hoda undi, o hoda indi, hoi dinedi, nijei laboban obar chesta goille, tare hoide somporelap bakyo. Tenga pele bang no pele nei, e hoda undi, o hoda undi. Mitte tali mali hoda hoine hojje baje no dina, mui he pele bang he no pele nei. Tahole jen sommok bakyo oi gelo goi. Te birita bakyo, teteleng teteleng, sola suli, obohela, lalabaji, gorinei. E somoibo no hadana, tare hoide birita bakyo. E birita bakyo hoda, mije hoda hole, hon, haccho rugi, ar leba leba, mu piriya, dat piriya, jari, e somosto ini ejegoi mije hodar pabor bole. Purut bakyo hole, norogot jai, hur ejegoi, hur ele tak tak kiyon, huro ele hotalon. E je huno prani elegoi hotal, rag obak, purut bakyo darai. Somporelap bakyo hole, peredo hule jai. Ei nari osuji podatto, sek segeli he he tara thebandoi. Ar birita bakyo hole, jormantore, jorma jormantore, bul, onosono, hega boga, tara hono manje ta gom hodaganiyo tare gurutto no dibak. Ar ei te dole hole yo manji dol nei sunibak robo. Ei jeni senne sari porowar hoda no hona. Ta hoda hobatte hoye hi? Kalbadi. Kal onujai hoda hobatte hoye, kalbadi. Budbadi. Sotto sotto hoda hobatte hoye, budbadi. Ottobadi. Ottopunno hoda hobatte hoye, ottobadi. Binoybadi. Ducchilota tiyag gorinei susil hengeri oi, se hoda hobatte hoye, seran. Dhormobadi. Te logik dhormo tiyag gorinei, hengeri logottor dhormo giri obo, se hoda hona. E kalbadi, budbadi, ottobadi, dhormobadi, binoybadi, e binoybadi, dhormobadi. E pach porowar hoda hoi hoi thele jormo jormantore te protirup dejotte jormo oi pare. Ei soyar sere dochan. Silpo sastro hoda. Je jingiri pare, siyan bekkunottun bujo poribo, badi badi guri hoi dongotte. Silai ham hoite, hali guri mile silai ham, buno hada, bekkani siyot, sastro gyan orjon gorana. 5 lombor gatha. Mata pitu upattanang puttadarassa sanggaho anakula ca kammanta etang mangalang muttamang. Ma bap, murkhuo odok, pondit odok, sikkito osikkito, gorib taguye odok, grihi pua jitte tara olode gora guru. No degede hiyen dege para. Hoto asi sine bodadok, ada sijine bodadok, dellille hiyanore, dej songsarot dege para, bere bare para, upojukto guri duon. Ei se ma babore nije heyan jingiri rokka gore, sannye gurinei puaji ba giritti oro puo bo, sor sori, buro burire lalon palon, boron pujon gorana ekkan uttom mongol. Tar sot upodej dinedi tar iye mani solana ba istri putrore lalon palon gorana, sot upodej ubohar gorana. Duiyen, pap sonyo bebsa gorana. Tiniyan, ei tinene olode uttom mongol. Doje ar tini 13gan olo. Te ma bap, jara nahi ma bap seba pujo no guribak, tara bikku idu dan dibekkoi, mile morode, sona dan dibek, tenga buje dan dibek, tara doge tara otto jil palebakkoi, ponjo jil palebak, babona goribek. Sei manuj ma babore bor hoda hobak, ma babore mugrebak, ma babore hanebak, noide hamani gori gori. Sei giritti oro pua, ji, bo ba griho probab, tara nirbano hoda bad, margo pholo hoda bad, tara sorgot pojjonto jei no paron, manuj pojjonto ei no paron doi. Hono gale tara manuj ele, tara hono din ei pua, dharmik pua, dharmik ji tara lang no hebak. Sei pua jiye, tara pedor puo jiye, tarare maribak, laj debak, osormani goribak. Ei se dukkoni pa jai. Ei siyan ekkan. Te pap sonyo bebsa olode prani bebsa. Je huno theng nei prani, di tenge prani, ser tenge prani, balokkani theng bola prani bebsa no gorana ekkan. Je huno era maj, suguno taja, no bejana, duiyen. Je huno ostro, jiyannoi manuj maille pire poran bola moron, sanye ostro no bejana, tiniyan. Je huno muli, hanji, abing, hirohi, gaja, jiyan hele gyan sonyo, sompotti nai, manob jibon lor hocche oinei dongso oi, siyan no bejana. Tahole prani era ar ostro nesa, sera, ar ekkan olo bij, je huno entrel jatiyo no bejana. E pachan jinis bade jei desot jeni beja jai, ei seni bejine beji, bebsa gurine guri, utpadon gurine guri, sagori gurine guri, mokko palana, nije hana, ma bap palana, dan dhormo dena, iyen hoite uttom mongol. 13gan. 6 lombor gatha. Dananca dhammacariya ca, natakananca sanggaho, anavajjani kammani, etang mangalang muttamang. Dan dewa sob somoi mon chittobot dan nije jen utpadon goribo, danor chetona loi utpadon goribo. Buddho Anando Bhandare hoide, Anando, manje judi Tothagoto Orohot Sommok Sombuddho hobor paide dokken judi hobor pedak, hono ekkan jinis Buddhore, Dhormo Songhore ba buro burire dan no de gurinei hono jinis tara no helakkun. Karon danei durgudi honde, jormo jormantore gorib no eje. Thaguye je, dhonor giri je, manor giri te. Dhon manor giri je, suk santi kumpani te. Kajei Anandore, Anando Bhantere Buddho hoye, danor bisoy nineni odokko hine senotte manje je huno jinis pele Buddho Dhormo Songhore no diye guri, buro burire no diye gurine tara han. Senottei poran bola bobo songsarot nana babotte dukkoi tara dola moja guri thepan. Iyen hoide ei dan dena, kayik basonik manosik songjom oinei. Te dhormo asoron gorana, sudu dan dile no obo. Kayik, heyedi tinno sil palo. Ei prani hotte, suri, bebisar no gorana. Te basonik, e hoi dilunge seni, seran hoda no hona. Mitte, pisum, puruj, somprolap, seran hoda no hona. Manosik, lub, hingsi, oggenne no tana. E doccho kujol hormo asoron guri, grohon gurine, palon gurine guri, dan dile bej gurine punyo oi, suk oi, ekkan gelo. Te gedigonore boron pujon gorana, diyen gelo. Sot upodej, gedigon ba mok puore sot upodej dinedi tarare, gedigonore ubohar gorana, tinen gelo. Duj mukto pujo gorana, duj mukto pujo hi? Debo debi, nana prokar pujo golle, dali baja, konga pujo, kali pujo, budo sugor, di retti, tin retti, ihile lokki suri jenne mui di retti, ek retti, sanye pujo manye sire di pelung mui. Sajo huru, budo sugor, dobolla sugor, sire dilung goi seni mui. Accha, accha, honnoi sire donge. Mor hono tenga uje no lage. Ekko holoi de, bhante mor dobolla age, dibe sugor habi dibe. Hi hudukko tenga laibe? Mui hongotte, tui sugor mannyo, ta sugor dibe anibe do. Karo sik gori hoyong. Ekka mon ulle pelle goi. Sugor hini no parongor hine tore holi? Hor. A hi hiri sugor andung goi. Sugor anibattun habi, honatto habi dilung hor. Ani no parongor hine do toi dueccho. Te mui accha accha hoyong, oi habi no di jar, Ponchosil pala to ei mannye anda sire dilung hoyong, huji oye sire jeye manuccho. E se anye Buddho pujo, Buddho pujo hi? Sil palana, babona gorana, poror hoti no gorana, nijor hoti no gorana, ihokale omongolo hamani no gorana, poroborti duk paide hamani no gorana, tare hoide Buddho pujo. Ei Buddho pujo, duj mukto pujo gorana. Ei seran gelo. Ei serane ar 13 gane, 13 seri olode 17, 17 gan gelo. 7 lombor gatha. Ārati viratī pāpā, majjapānā ca saṃyamo. Appamādo ca dhammesu, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Manosik pabe, oroti ba birot, onasokti gurinei thana. Moner ja hiju utpotti oi, onitto dukko onatto, mui murim, mole hudu uri porongoi, hotat nei tik tigina. Siyen monot raginei ragi, kal okal hokke morong mui hobor no pangor. Siyanore monot raginei somosto lub dej muhottun pharok tana. Ekkan. Saririk sero hitti, basonik pabedi, hoi dilunge je pappanedi pharok tana. Diyen gelo. Te somosto pap tiyag gorana. Ei diyen gelo. Madok drobbo, je huno nesa, daru unumaneyo no hana. Tinen gelo. No hana, siyanore tiyeg gorana. Nijeyo no banana, nijeyo no hana, pororeyo no habana, porore utsaho no dena. Tinen gelo. Somosto dukko doja osanti utpotti ai, jormo oi, barai, no homai. Muge puoi, nege muge pharok gore. Nuniye mok nagorok to pujiloi, alula dulalare theno pai. Sei sotrobore domon gorana. Sei sotrobo honna, sibe ha oja. Haro ojayo noi, hono namo noi. Sibe olode alsi. Je obo alsi, tar sob somoi dukko. Inni gabur gura je obo, uni sagori goriyo obo goi, noniye mokkoi paro, bojot tigi, nagorok to sitti sogun, dari pagele te dega digi oi. Ei alsiyan tiyek gurinei, poddoti doge utpadon goribar chesta gorana, silpo banijjo sigi sugoi, krishi banijjo sigi sugoi, tahole utpadon gorana. Utpadon emon gori goribo, jedinne 1000 tiya utpadon obo, sedinne 600 tiya horoj birochani sari 400 tiya jahate joma gori para jai. 1000 tiya banginei jahate 1200 tiya, 1000 tiya hameinei jahate 1200 tiya bangan oi, hojjo tolan no tai. Siyan sotorkota thana. Ei siyan ekkan uttom mongol, ei seran. 17 ar sere, hodok? Tin, tin, tin soi, ser 10, tin 13, ser 17, ser 21, 21-en gelo. Ikke olode asto lombor gatha. Gāravo ca nivāto ca, santuṭṭhi ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Ei iyot asto lombor gatha olo garavo ca. Gourab byaktire gourab goro, jodai labe santusti thago. Upojukto somoyor moddhe dhormo suno, dhormo hoda suno. Upojukto somoyor moddhe dhormo hoda suno. Kritoggota, are kritoggota tumi prokash goro. Ar Sob somoi tumi dhormo srobon goro, dhormo hoda palo, e pachan. 21 ar paje 26-an. 26-an. Gourab byoktire gourab gorana. Te mani byoktire man dena. Buro buri, dhormo guru, maittor, sigunore man sorman dena. Jodai labe sontusti thana. Jiyan pai siyanne huji thana. Grihi ba probijjadari. Jiyan pai siyanne judi huji thei palle, ihokal porokal omongol noi, manjo idu sotru oi no pai. Ihokale suge santiye thei pare, moronor pore santi ba sodgoti lab guri pare, ba bej janile bobo songsar dugottu ajorine mukto oi jei pare. Jegun grihi jodai labe jiyan pai siyanne huji thei no palle, sur guribiyak, daget guribiyak, pagra guribiyak, e jodai labe sontusti noi. Ar jodai labe sontusti hingiri theba? Tui olode 10,000 tengar giri. Tui judi 10 lakh tekke giri bore saj, holonar fridge, gari, building, bekkani thik age, olongkar hoite. Tare sele tui duk pebe. Taittur obar mone hobo. Te 10,000 tenga giri tui 10 lakh tekke bore seinei sontusti thei no paribi, tui sebede 5000 tekke bore. Bah, mo do 10,000 tenga malik, mo toledi ikko agede 5000 tenga. Te jingiri jibon jabon gorer, se darane mui sare para agong. Iyen oi mor jodaitto. Ei sannore sontusti tha poribo. Ar bikku ba sromon ole, diyen gottok ba diyen no gottok, adamot thadok ba jaro bidire thadok, te sil pale parer, manje dan dile dedok, no dile nei, manje manile mandok, no manile nei. Ar te manje tare manile mandok, no manile nei. Iyen oi jodaitto. Te sil pale parer, siyen oi jodaitto. Siyenno huji thebo. Gulo hodok bhat khebe, iyen nun jok anoniyo, iyen noi bormosujjo pale parongor. Iyen oi jodaitto. Iyenno huji thebo. Ar dorkar nei mor magi magi lona. Dorkar nei manjore nana buluk suluk degeinei, sompotti tarattun hari lona. Dorkar nei. Jai age more sil palangor, mo samotto ijebe dhormo hoda hongor, dussilota asoron no gorongor, ajibon dussilota asoron no gorim, sil somadhi progga loi muri jem, ei mon manosik age, iyen oi mor jodaitto. Ei singiri ja donni, sini gom hamotte lagebo. Ei siyan hoide jodai labe sontusti. Ei sanye probijjadari, tara obossoi ihokale tara pagol, mada harap no obak, onosono no obak, ranga habor sari, jar salam heyi, tare salam guri no hebakkoi. Nadin jamei, baine jamei, beji jamei, oi no hebakkoi. Dole dale tara bormo sujjo loi, deho thik gurinei, mritur pore tara durlob manob jibon ferot pebak, durlob debo jibon ferot pebak, debo debi jibon tara ferot pebak. Porobotti tara dukko mukti nirban tara jei paribak. Ei siyan olode jodai labe sontusti. Ei jodai labe sontusti thei no palle bojoman hosto. Duiye aro ei kritoggota share gorana. Holonar darai mor ei upoharan olo. Holona no odo. Mui je duj gorongor, mo dujjen sung no pang. Holona more digedi hub gom. Ibe mor upodesta. Ibe mor guru. Hoine mani loinei, tar je bannye mon age, akkol age, siyanore bodolinei, te gom akkol, gom mon manosik gurinei jibonan te shantimoi, sugomoy, anondomoy, hujimoy gurinei te thobo. Ei, toile tinen gelo. Te jotagale jekke jot sujug pai, homole morong, ecche morong ne helle morong, pocchu morong ne tocchu morong, ecche je mor upojukto dhormo punyo guribar, dhormo tar dui prokar, kujol dhormo, okujol dhormo, pap dhormo, punyo dhormo, dugo dhormo, sugo dhormo. Haje mui sugo dhormo, dugo dhormo guri guri agong, suk duk hissu udin no pangor, andacche guri ham gorongor. Haje sot guru ikko piyonge solabuot mui judi ta loi dega ongoi, kujol hare hoi, okujol hare hoi, pap hare hoi, punyo hare hoi, suk hare hoi, duk hare hoi. Ijeb no gocche onne te jeinei je, ta idu jeinei je te dhormo hoda suni, dole dale ta idu te jebo. Jeinei je dole dale siyen sera, te dhormo hoda sunibo goi te, dole dale sunibo upojukto somoy. Mui judi buro ong, pire porong, mui ei dhormo hoda suni no pem. Sotguru aro pele pelung, no pele nei. Ei elakat sotguru ejjon, proman pele, te jadi madi guri jeinei je, te olode dhormo hoda te sunibogoi. Sunine suni jibonan te sartok guri te tuli lobo. Jibonan te sartok guri te tuli lobo. Iyot pojojjen jiyegoi, 26sen jiyonge pojojjen jiyegoi, te iyot olode pachan. Te pojoje 30sen gelogoi. 30 ikke ejette 9 lombor. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Homa, sob somoi poranor bodole homa gorana poran bolare ekkan. Gurujonor adej dole dale palon gorana diyen. Siloban sromon gonore dole dale dorson lab gorana. Dorson lab gorana tiniyan. Jotha somoye dhormor bisoy, upojukto somoyot dhormor alap alochona gorana. Dhormor alap alochona guri tara ei helang helang mon, santi mon doi, tara suge santiye tara bosobas gorana. Eyen otta uttom mongol. Seran. 26 ser 30. E seran 30. 10 lombor. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Ei pap naj gorine gori topojja ba brahmacharjo palana. Ek, brahmacharjo palon gorine gori sari arjo sottore dorson gorana. Dui, nirban, tin, nirban sakkatkar gorana. Ser. Ei seran, Buddho 30en jiyegoi, ser oloi 34. Je huno pap, lub, kingse, oggiyan, ar jormo, pire, buro, moronore bare bar je mon chitto, ortat sari arjo sotto. Dukko sottore jani ne jani pap, okujol, somudoy sotto, jeni eje, dugo hamani je sinte gore, monedi, hiyedi gore, muodi gore, siyen somudoy sotto hoi. Ei somudoy dukko sottore janinei, somudoy sottore bondo guri, pabo pottani bondo guri, somot bidorson bhabonaloi thele nirban pai. Ei 34en gelo. 11gan, 11 lombor. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Ei lab, olab, joj, ojoj, nindiye, prosongsa, suk aro duk. Ei attogan jinisso mile morot, grihi, probijjadari. Olo jolo no ona, monanore isthir olor guri ragana. Mide baj peye pigire jemon biriri goron, heye bacche urot jemon biriri goron, sannori monan no biribiri ana. Sadharon mile morot logi gottele ekka suk pele dibek kalak kalak aji, duk pele hanibek gujuri gujuri. Lab ole olo jolo obak, gunuar pele sunye bunye obak. Prosongsa golle more hub huji obak, ninde golle mono duk pebak. Ei lab ole. Te suk ole dilek aji, duk ole mono dukko pelak. Ei gyani byokti jara, te lab ole ei labban no thebo. Te gunuar bole ei gunuaran no thebo. Joj, ojoj, hoi dulunge, iyeni bekkani onitto, suk age, sole jai, duge jai, baji, iyeni no tebo. Ei jenile monan isthir ragine rage, lokki gurinei, iyen onitto heye, onitto monanot utpotti or, iyeni hissu noi, no tebo, iyeni duk. Ei sugo, suk duk, labo lab ole, ninde prosongsa goille, mui elo promotto oggen no om. Sob somoi sriti, ponchosil pale, grihi, ottosil pale, babona guri, dutango pale, bhikkhu, sromon, sil pale, diyan babona gurinei, obidde trishnare hoi guribar chesta guri. Ei ekkan. Aro ei lok dhormor mon chittobore, siyan attogan, mon chittobore isthir ragana. Diyan, singiri jekke thebo, hono jala pora, ma bap bei bon, itto hudu, je huno peye jini, ar ele mono dukko tar utpotti no obo. Te jen bujibo onitto, bobo songsar onitto, dukko, iyen dongso oi. Iyen bujinei monan isthir ragebo. Sengeri judi duk pele, abirit jabirit kanili, mono duk pele, ayu home, rug bare, nana hiyeno durbol oi, ole unole sriti shokti monano sojak no tine no te pap okusol mono bidire sominei nijore dongso gurine guri sari upai dugot tene jai. Ei sottun ajer thana. Diyen, rag, dej ba muhore naj gorana. Tiniyan, somosto asokti jiyane punojonmo de, dukkore srishti gore, se somosto iyanore naj gorana, ei iyan olode uttom mongol. Ei 38en purelo. Jara suniye, tara monojog di sunibe. Iyano mor ekkana durbol, ekko gata sombhoboto di pulla hoyong. Sen sunile suniye unottun buji bujoi suno poribo. 12 lombor gata. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā. Sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Ei je dokkani hoda holo, e sogol mongol hamani jara dole dale goron, alsi nei, sohoj sorol, gyan, buddhi, kusol, onitto, dukko, onatto, sari muhabhut, sari ajjo sotto, sari muhabhut, poncho skondo, ajjo ostangik margo, 32 prohar osuchi podatto, 42 prohar dhatu. E somosto ini jara sinte gurine guri thebak, tara mongol ar hono dhormo guru, alada dhormo guru, alada debo debi pujo, nana tali mali hissu gora no poribo. E doge jara thebak, tarar mongol obo, mongolotto suk obo, shanti obo. Tara onirban kal porjonto jattun obidye trishna thai, tara punojonmo ode baddho. Mone no hole ei punojonmo obo pore, ei punojonmo jedokkon obo, sari upai duguot no jebo, manob kule ele ongo pottongo hani, ei je huno ekkan, theng, leng, han, adur, parangi, hoj, nana bedittun te ajere pebo, nirugi, aro monan hujuru, holonare hem, holonare sem, holonare badim, holona sompotti naj guri dim, holonare hun guri, ei somosto mon manosik, ei Mongol Sutro doge je solibe, anye mon manosikkoi te manob kuli debo hule te jormo no lobo. Manob kule jormo lole, mui manuj, ta manobor daitto ki? Manobor daitto, sil palana, ma bap boron pujon gorana, ei dhyan gorana, poran bolar mongolo hamani gorana, daittanore sona dokkiyan jokjokke guri tulona, hono iyet khoti hamani no gorana, iyan olode manob dhormo. Ei jen monot raginei je thebo, tar sob somoi ihokal o nei, porokal o nei, bobissot kal o nei. Tar jekke jodo dosat, tar suk, suk, santi, ei bade tar hono hissu nei. Ei sette olo Mongol Sutro, jara ei suniye, punyo hamiye, nirban jeye, jara sorgo nirban jei no tangotte rajkul, dhonihul, kumpanikul, sommok dristi, gyano jat, gyani jat, dhoni jat, mani jadot jonmo lobar so, ar sorgot gele debo debi oinei suk bhog goribar so, poroborti somosto dukko, osanti, dosa, upodrob, bipod, talimali, jonjalottun ajero batte Mongol Sutrore soron gori, Kolyan Mitro Guru Bhante, amar Bono Bhante je sikke nidi jeye, sini monot tulinei tumi sob somoy oggen gumot no thakko, oggen gumottun tumi jagine jagi podang tang gori por oye, se porot tumi sotto dhormo asoron goro, gorile tumi otit jormot ja hiju dukko, pap kormo ham gora oye, sei ei Mongol Sutro asoron sunine asoron gorile tar mongol obo, somosto dukko dosa obokormogun naj oinei, bortoman hoite punyo kormo sotto probabe ihokale suge theba, moronor poredi agendi sot gyan pherot oinei suge santiye morine mori onirban kal porjonto punojormo ole uttom manob, uttom manobi, sreshto manob, sreshto manobi, ar debo debi oinei suge santiye te poroborti tumi moha prithibi, chondro surjo, moha somudro dongso obar agei Arjo Mitro Buddho ebo, sei tar sasonot edoge soli palle, dukko doja osanti upodrob lang no piye guri tare dega onar loge loge ekkan diyen hoda loi tumi riddhimoy, tumi alga probijja lab guri nari puruj tumi dugottun halas oi jei paribe. Iyen baniye hoda noi, iyen Buddho hoide, iyen proman gocche hoda, Buddho hoda. Iyen monot raginei, bicchej gurinei, Mongol Sutro doge soli parone chesta goro, soli palle jidibi, soli no palle thogibi. Te ei doge sutrobo thum guri dilung. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbada. Etena saccavajjena sabba dukkha sabba bhaya sabba roga sabba antaraya sabba upaddava vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayo mangalani. Sadhu, sadhu, sadhu.